Kâo hă? Kâo jai mơ̆ng Việt Nam. Ñu ngă añăm nŭ ăm, añăm truh, añăm kan sao plăng. Anŭn mơ̆n ñu ngă anai. Ia ñu phrâo ia ñu. Ƀu hrup ia pơtao, ring kroñ, bŏ tăng năng soh. Ia. Kơ mơ̆ kơ thâo dong. Hai ta kơ quay pơkŏn. Čeh hă, čeh hă. Pha kơ hă. Ê, pha kơ hă. Ơ, mơni. Tham kơ mơni lô. Yŏng tơi ta. Yŏng tơi ta jai kơ mơni. Ñu hiam hơkar ĕt. Hiam hơluai ĕt. Ñu ƀu kơ ôh, ñu ƀu brơi ôh, ñu pơlăp ĕt ñu. Biă hă. Ôh. Anŭn sang kơ lĕ ia mih kơ lĕ anŭn. Ƀai, kâo tŏng hơlŏt lĕ anŭn gŏp ta. Ñu lĕ biă anŭn hă. Prot anŭn, ja, prot, prot. Ăn kâo lĕ ia mih, kâo tŏng hơlŏt, kâo mă thâo đŏk wă anŭn. Wah, ih, pơm pă ih, mă ñăt ih. Pơm pă mă ñăt. Ih hiăp ñu, kâo thâo. Ih hiăp ñu pă. Mă tăm, mă tăm, mă tăm, mă tăm. Mai, mă tăm. Ih hiăp ñu kâo tŏng brơi glaĭ ñu wă, čeh. Ih pơtô hiăp ia hă. Kâo pơñim ôh, kâo tŏng, kâo min ia mih. Pap ñai. Ê, mă hă, mơi ñă ia mih mơ̆n, kâo mă hiăp bit gih ĕt. Kâo mă hiăp gih čih đôč. Ha, ih mă brơi kâo. Ê, pap ñai. Ni hă. Kâo ƀu thâo ôh čư ñu, kâo ƀu thâo đŏk ôh. Kâo min tah ia mih. Huai, huai. Ơ, ñu mă ngui kâo. Ñu mă ngui kâo, mă hiăp bit kâo, mă, ai kâo lơ. Ñim hrăm bit kâo. Ê, yua tơtŭk đô khăk ĕ. Đô ƀuñ hă? Pha kâo thong đang anŭn, ĕp gŏp ta đang anŭn dong. Tê lĕ tơi á. Hă. Tơi kâo thâo čê. Anŭn hă. Tăm ai dơ. Tơi bơ̆t kê. Anŭn hă. Ƀô̆ ñu đôč Suh Phiêp. Đôč Suh Phiêp. Ia. Anăn ñu, anăn ñu đôč Suh Phiêp. Gih yơh ƀô̆. Ƀô̆ ñu Suh Phiêp. Ƀô̆ ñu Suh Phiêp. Anŭn hă. A, bơni hă. Kâo thong đang anŭn. Anai ia mih anai. Ơ, anai ia mih anai hă. Anŭn mơ̆n. Djơ̆ ia, djơ̆ ia mih. Ơ, ia mih anai pha mơ̆n. Kâo čăk tơwăl kơ lĕ anŭn, blơi biă tŏng hơlŏt lĕ biă anŭn mơ̆n. Tơbul măt anai djŏp hă. Hai. Mơak thŭn phrâo gah kơ mơčê ta. ចូល ចូល ចូល។ Ăt mĭn sê va kơ anai. Čul, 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 ƀơ̆ng kơ anai. Ăt mĭn sê va kơ anai. ចូល ចូល ចូល។ Ngă bi nao čai lai, čai tu sap ti. អាហ្នឹងខ្មែរហៅ Ñu hăng hăng biă ih. Mih hăng hăng. Ñu ngă hăng hăng. Ñu mih, mih hăng hăng biă tơ. Ñu ta ñim tơ, ăt đŏk. Ăt đŏk ih. Ia anai phrâo. Ta ñim mih wơ̆t. Hăng hăng đŏk ta. Hluh mơ̆ min biă tơ ia anai. Ñim ngă đŏk ta. 65, 35, 64។ បាន បាន ពេញ។ មួយ 94។ មានពាក់បានអត់ ពេញ ពេញ ពាក់បានអត់។ Hê! Ai, tơ yua, tơ prăk mai, ai yua tơ kơ. Tơ yua tơ kơ om, mă thăng. Tăm yua bơyua mă anai. Tă tơ yua tơ kơ om, tă. Prăk mai. Ngă sat, sat. លេខទូរស័ព្ទម៉ែឯងមើល។ Ha, mĕt lem, ñăm thua, ha. ឲ្យម៉ែឯងកត់មក។ Prăk anai ia anai. ណា កត់មក ឲ្យកត់មក សំណុកគេទេ កុំឲ្យយកអី។ Ih, lu, pơtao, mă, ia anai. Ră anai kơt lĕ ôh. ចាំលុបលេខនៅក្នុង Ơi, kơkuh ƀing ƀăng, kơt thong biă, kơt mă thong kơt. Ơi. Wah, kơt mă čŭp hrăm kơt anai. Wah, anŭn anai. Ñu wai anai. Wai arăng mơ̆n. Wai kơt anai. Kơt mă mơ̆n. Kira.